Zan Thavai Um, bung 4-na. Khuanghau zi neina. Thangnunte unau cha thum chu khawsak khaw lam ah a chia mau ah chun, a nu chun a ko khawm a, Bawite, kei la ka têk ta, kei ngawn inla nang unau cha thum hi hung chawm zo ta pua'ng ka tin, ka kithuapi ding khat ngaitua mai hitiu. La u Khuanghau in nungak a doi pen pen khat gen henla, zia chu ngaitua mai hitiu. Ken vang la u â ding ah chun phasak mi khat ka nei a, zia chu la pute chanu Sawnphal ahi. Ama titi le hintin, ti in a doi dan a gen a. A nu thugen chu Khuanghau lunglam tak ahi, amau le lungthim kihetuasa a la hiu a. A naute chia kik masang ah chun, a pute in lam ah chun thingpi awm in kikhutsuina dingin thu a va puksak tau. Mo lopna ding ah chun nungak tangval zosia chun thavak nuai in bu a su a, nungak tangvalte chu lim tak in a kipawlkhawm sek ua. Thangnun chu ahileh a hepi Siamkimi bang gual in a khawsa zel diam ti ngaitua in a um sek a. Thavak chu lunghelna'n a mang zaw sek ahi. Khuanghaute in ah chun tangval haw chu tuanglai in a giak dep dup sek ua. Khuanghau zi nei ding chungchâng ah chun sep leh bawl ding bangma kipadam lo in a sêm sek uh ahi. Sawnphal pate chun satha ding a tiu a, Khuanghaute chu le a dangkau a sial uh tawh kuan dingin a kisa tau a. Sawngsa a tha mau in, salam etna'n sumtansa vokcha tuk thum a thin a lung etna a nei ua. Thiampu chun aisan in a en a, a thin a lung bangma a ti puai, kichêng theina nau, ti a puan zaw in a sawngsa ding chu a that tau ahi. Vokchal tuk guk tha ah amau inle sialchal nau nga nei chiat panga leh dangka 100 pua in a man chu a khum tau. Bangma buaina um lo in a kiho chai thei tau a. Mo ken ding ah chun sêng khat, konggo khat, nam khat, tuthaw khat, sathau thei khat, sasêng sit ding puan dum khat tawh a kensak ua. Zia tilo ah chun puan the 10 leh sialpi nuchan leh dangka 40 a kensak beu ahi. A pa chun malzawlna tamtak leh doisakna tamtak nei in, thuvaithâkna chu zia gual ah hin a nei hi. Bawi, tuni kipat hin mi in mi lo ah khawsa ding la hi ta. Mi u mi nau hon ding ah kipan la hi. Mi nu mi pa lung la hawl ding ahi. Sep leh bawl in kipadam kin la, la nung lam ah la talpi nu leh pa thu lo ah la hung mawk hung lo ding ahi. A tu a chateu la thasiatsak lo ding ahi. Maban in an khing tuibûk hoi tak ah la zon ding ahi. La hetmil him him lo ding chu malzawlna la don ua leh don lo ua le la kiletsak lo ding ahi. A zing ah chun molop chu a kipan ta, zu leh sa ne in a um ua. Lampâk late, lachom late, lakhiang late a sau a, a lam kual dup dup ua. Thiampu chun Khuanghau leh Sawnphal chu a khut un tutuan phui a sam khum a, kitiamna a neisak tai. Zan ah chun nungâk tangvalte chun zu nen la a sau a, dâkpite, khuangte beng in khawvâk tiang in a kipawlkhawm tau ahi. A nu ahileh a kipâk ziakin a ngei biang in mitthi a luang zing sek a, a la fam ta, a pawsal a geldok sek a, ka pawsal tawh damkhawm hi leng uh, bang gual bep in a nuam ta diam, ti bep a ngaitua sek a. Gelchim ni him a nei theilo ahi. Lunglen hun. Chavang kawl ni tum kuan ah chun Siamkimite kemlêk chu nisa chun a hung khaw eng sing seng a, a hepi Thangnun tawh a kichutkhawmna munteu leh a holimkhawmna munteu chu geldok in, ama'n bang lung a gel di aw ti ngaitua in a um a. Keima'n ka hepi ma mana leh a pa thi ka sûnpina hi ei hiatpina di aw ti ngaitua in, ni tum kuan lam kawlmong lam chu a en a, a châng leh a mitthi pawt in a kap sek a. A mitthite chu thiak pum in a mittha'n Thangnun chun a ma-âng a um gual in a mu sek ahi. A tak hi dingin a gingcha, a vak ho guat leh a mittha mai a la hi ta sek hi. A hepi chu khawsak khua hung kit talo ding gual in a gingcha, a lungthim a kisuna diak sek hi. Khawthim kuan ah thim leng khuang vel velte leh bu âl ham hamte haw chun Siamkimi lungthim chu a natsak diak sek a. Khawthim zul ah khuaimu leng vel velte ham git ahi. A mêl a mu nop ma ma sek Thangnun chule hung dingin a gingcha, maleh kinepna thawn ahi sek hi. Khawvel ah a hepi ma ma tawh lengkhawm talo ding gual ah lung a gel tak leh beidonna in a dim a, hinsâng in thi bang le a têl zaw sek ahi. Sek chakem ah lungleng tak ah um chu insung lam in a lût a, a lekha simna pindan lam ah chun chutna sâng chung khat a hin a kichu, lekha puan khat leh pen khat a la, lekha thot a ziak ta ahi. Lungsiat um pen Thangnun. La chanchin beidon um tak thute ka la hiat in da um ka sa, ka hung puak natpi ma ma hi. Himaleh keima'n nang â ding ah bawl thei leh piak thei bangma ka neilo ziak in khawk ka sa ahi. Kum leh thate hung kihei zel in, nisin hung kisâng to zelte hin mihingte a hung pui to zel a, kipâkna zing ni hung suak hun ding chu ngâk in ka um zing a. Himaleh tuni tiang in kinepna kipâk um chu kawlmong in a tum zel sek a, bangtik leh zia limna zing ni chu kei â dingin a hung suak ta diam? Zia ni chu ngâk in kinepna leh lungzin buaina kâl ah ding zing kawm in ka hunte chu ka mang zo zing sek ahi. Kei liangvai khankhua ding chu lei hun ngaitua ngei ka hun gingchai. Thina hin mihingte chung ah vai a hawm a, thina hi a la um lo hileh khawvel hi nuam ma ma ding ahi maw? I pa bei chu ka hun sûnpi ma ma hi ti chu he zing ta'n aw. Gen ding tampi a um hi. Ahinla, gen thiamlo ka hi tawh, gen gen leng le sim pei pua'n la tin, chan hin hun phot ta hen. Keima la hiat phâk lo nang ngai zing, Siamkimi. Zia lekha thot hi a ziak zaw in dâkbawm sung in a khum a, kinepna kipâk um tak tawh a châlkhum ta ahi. Hepi lekha thot muna. Zan ah chun Siamkimi chu a lupna chung in a kingaitua a, kei ngen ah zia tak ah hin genthei tak in ka um a, ka hepi le ama ngen ah thavai tak ah um tho ding ahi maw? Bangtik leh a hung tung ta diam aw? ti in a lupna chung ah chun a kilek a kilek ta mai a, a châng leh a thodok a, in mai lam in a va pawtdok sek a. Himaleh kinepna ding bangma a va mu ngai sek puai. Zan a vachate chule a chawl zo tau a, a thip in a thip dildel ziang ta. Insung a lut kit ding kuan in va uk a hung ham a, a hepi'n a hun phot hita ngei dingin a gingcha. Himaleh kinepna thawn a la hi zaw ta, lupna lum kit dingin a chia ta. Khawvak phat ah chun a lekha thot chu mikhualte a va puaksak ta ahi. Khualzin mi panite chu nitâk zan phat ah chun Sialkal khua chu a tung tau a, lekhathot chu pe dingin a chiau a. Himaleh kuama In ah a la um lo ziak un, Panthang in a nusia malam ua a taisan tau. Thangnun chu In a hung tung a, chawldam ding ah Panthang lam ah chun a chut guat leh dâk bawm khat a mu ta. A et leh khua a thim, thim tâk ziak in a mu chian thei ta pua. Himaleh a hepi Siamkimi â lo chu kuama dang hi dingin a gingcha pua. A chawldam zaw in an a ne, a nêk zaw ah chun thaumei vâk in lekhathot chu a sim ta ahi. A ginchâk gual in a hepi Siamkimi ngei chu ahi. Tichun a sim zaw leh a pan kit sek a. Vêl tampi a sim zaw in a khapchâk nuai ah chun a koi a, a la dok kit sek ah a chawp ngawi ngawi sek a. Lim tak in jan ah chun a hepi gel zing kawm in a chawldam tai. Zingkhua a hung vâk a, a lekhathot chu a la dok masa pen a, a sim zel a, a hepi'n a puak natpi dan thute a hiat in thasia'n a kap vang vang sek ahi. School kai ah chia khawm kit hun ding chu a nai kit ta. Doi ngai sawmte chun a sawmnu pawt vak ta ding chu a ngaitua un, a khel a thei ma mau a. Amau unau cha haw chu nupi upa kuama a ngaina lo a um lo ahi. Khawsung kikhopna. Thangnunte unau cha thum chu lekha sim a chia kit vak ta ding ahi tâk ziak un hausapu chun, khawsung ah nungâk tangval leh In tin ah papi chiat kihokhopna nei dingin vai a hun sawm a, tângsampu chun tâng a hun sam suk a. Tuni tâk leh hausapu In ah, In khat ah pa chiat leh nungâk tangval zosia kihokhopna nei ding ahi. Kuama a pang lo um theilo ding ahi. Tichun kikhopna pang ding zosia chun meisel a hung kidet chiat ua, kikhopna chu a nei ua. Hausapu chun thugenna a hun nei a, Kuale u le nau, nungâk tangvalte i sûn ma mau leh i la gimpi ma mau jângja chanchin kha he zing hitiu in, i khaw hiang heiteu hin tha ding leh mat ding bep ah ei la et uh ahi. Nungâk tangval la hung pil vang ding uh ahi. I thisan luannau phuba chu i lâk ngei ding uh ahi, ti in a hun gen a. Ziaphat ah chun tangval tamtakte chun thisan in suai a kai ua, jângja phuba chu la ngei dingin a kitiam tau ahi. Hausapu chun nungâk tangvalte chu pilvang zaw sêm dingin a hil a, Mi lu lâk mang mite chung in pilvang hitiu, mi lu lâk mang mite chung in pilvang hitiu, ti chu a kihilna thupi pen uh chu ahi. Jan a sawt tâk ziakin a kikhopnau chu a chawl tau a, meisel kidet chiat in a kikhen tau. Thangnunte unau cha haw chiana ding ni chu a nai ma ma tâk ziakin, nungâk tangval haw chun a thâkna ding ua zu leh sate ne ding ti in gam leng in a um ua. Thangnun ahileh kipâkna leh dana'n a dim ahi. Kithâkna ding a ti niu chu a hung tung ta. Nungâkte chun zu a sakteu chu a hung pawkhawm ua, Panthang dawkan dim ah chun a tung tau a. Tichun kithâkna gual nop chu sûn nisa tum kei in a mang tau a. Phit lamte, jângcha lamte in a lam kual dup dup ua, khawmu khawchang a helo uh ahi. Jan khawvâk kei in hunte chu a mang ua, kuama zukham buai ah kina leh kihosia a um pua. A nu chun Thangnunte unau cha haw chu a kokhawm a, thuvaithâkna chu zia gual hin a nei kit hi. Vaiphei tawng suan, la nam chawisâng in, la nam Chuisâng